Đung vel, ăp ñi ăp ma, chiu bar chăng he. Ko lư pơtăt a tui ƀon đa tă, tŏ klâng chủ trương chính sách đa Đảng, Nhà nước. Wi a tui ƀon đa tâm ran por, đa klâng cấp ủy Đảng, chính quyền te mương, weh pơtăt a tui ƀon đa tă, tŏ tui prăk tơrmong, đa mương Pako Mbia Tikuê, đa thành phố Huế. Neh, đŏng ăn ƀon a tui jor sơr, lư rô, jêh nư. Ăn lư, ko đei wi a tui klâng a tui arieh wel, tikuê ni bưm, đa rơpuk rơwa, ma đei wi nong a tui ƀon rơchung tâm lưng chính quyền, đa mương he. Jêng o nhă ƀon đa pi patô, tâm tŏ tui klâng noh pernai, ƀek long prăk tơmpă. Ta por a tikuê dân, nhă tui ƀon pasiar pi khâm tâm ngot kidit. Đung đo ka đưng, tâm tŏ tui kơrpeh khet tong. Ta ƀon mương Pako, mương Pako Mbia Tikuê. Ta lơi ngai u jor sơr pi lư jêh nư. Ngko he nhŏng ma kơmao. Mương Pako thành phố Huế, wi 70% dân số, ko đei mương Pako Mbia Tikuê, ko Pako, Taôi, Ktu, Pahi, Vân Kiều. Đăng neh, tiên tŭn đia tuh, wi tŏ ăboh hăn kidit ta jong đa thành phố Huế. Klâng kumon neh hên nô, lưng ani kơchoh tă, klung prăk tơmpă. Tikuê dân tŏ tui klâng wel, klâng xã mương Pako, mương Pako Mbia Tikuê. Ko kuai anhan đong ăn u đa jon i hôm, tŏ krang ni parưh kinh tế na mương. Ăn lư, ko wi a tui ƀon pi pasai, a ưn, tă prăk tơmpă, đa lãnh đạo chính quyền đăng mương. Ƀok a tui a lưng klâng arieh wel, tikuê ni bưm, klung rơpuk rơwa, weh klâng ăboh dân, tŏ tui mương ko, đăng neh. Kuai a tui tal tơka a tui lăt ngot kidit, jor sơr parưh kinh tế. Các già làng, người có uy tín trên địa bàn A Lưới đã phát huy được cái vai trò, trách nhiệm của mình, ủng hộ, nắm được các cái chủ trương, chính sách. Klâng arieh wel, tikuê ni bưm đăng mương, ko kuai a tui ƀon đa tă parui tŏ tui kơrpeh prăk tơmpă đa to. Ƀon đa chom klâng chủ trương chính sách pháp luật đa Nhà nước, jêng i pi patô. Rơchung pachô a kay a em klung đung wel tŭn tă a lư kray chủ trương đường lối đa Đảng, chính sách pháp luật đa Nhà nước. Ten neh hên nô, tŭn tă klâng chương trình mục tiêu quốc gia đăng mương. Klâng arieh wel, đei rơchung katu ka kay a em tŭn tă, tâm tŏ tui prăk, ani parưh kinh tế xã hội. Jêng ƀon tă i mo a lư o tŏ tui prăk tơrmong, đa tikuê dân, klung đung wel, ƀon pasơr pi jong, pasiar tỷ lệ ăboh hăn kidit. Thực hiện các cái chính sách của Đảng, Nhà nước trên địa bàn huyện nói chung và trên địa bàn xã nói riêng. Thì đây là một vấn đề mà Tŭn tă chủ trương đa Đảng, chính sách pháp luật đa Nhà nước. A lưng arieh wel, ko he ko đei ngkŏ phay tă, kư đei ngkŏ tă, đung parui tâm tinh thần trách nhiệm. I patroi kong reng a lư pưt, tŏ tui prăk, ani pi patô, i pachô tikuê dân tŭn tă klâng chủ trương chính sách. Năm ăn to wi tui klâng noh, ani ƀon đa chom ko, ko đei i por tâm tikuê ta wel, đa to ko, i ƀon chom tui. Teng ko, tikuê dân ma lư pơtăt tui rơchung tă, tâm tŏ tui klâng noh prăk. A jên pasơr pi peng, tâm đung wel, ta lơi ngai u jor sơr. Klâng cấp ủy Đảng, chính quyền, tŏ tui klâng xã mương Pako Mbia Tikuê. Lư pơtăt tui ƀon đa tâm ran, i chỉ đạo, i tă quy chế dân chủ tŏ tui cơ sở. Ƀiăk lăng klâng tui arieh wel tikuê ni bưm, jên dân chom, dân bàn, dân tă, dân tring nhong. Te mương ma kuai tui lư rlăng i ƀon đa pi tâm ƀi chủ trương kế hoạch, ani vay vốn, ani parưh prăk tơmpă. Dự án, ani jel alih loi, kil patôi tâm kơninh, ani đai cô tiek nông nghiệp. Phương án, ani chuyển cơ cấu kinh tế, chủ trương, ani xây dựng thôn ăn tơme, klâng noh dân bàn, anhan ani rchung kuăt, đe nge wi kuai tui chính quyền đa tă pi jên. Ăn lư, cô pi ră, ani reh tâm ăboh ăn kidit, mức ani por, patroi tâm, ani xây dựng hạ tầng nông thôn, ani xây dựng quy chế wel văn hóa, ani bầu trưởng thôn, ban thanh tra nhân dân. Anăn kuai tui cho a ngô hưu, ma đảng viên Nguyễn Thái Chăng, tikuê ani bưm đa wel Ta Ay, xã A Lưới 1. Đei yoh i ngai ma nu ƀon a ngô, tŏ tui prăk, ani pi patô, pachô tikuê dân, ani tă pi ƀeng, jên ani ƀon ani tui parưh kinh tế a ƀoh, tikuê tơ klung wel, ani tơlang rmoi, kuai tikuê bưm klung rpuk rva, đa Pako, xã A Lưới 1. Prăk mò, ani te mương ko, kuai wŏ, đei nong nhă tă. Pi patô, tâm đa tikuê dân rchung tă. Trong thời gian vừa qua thì đối với già làng có uy tín thì cuộc vận động người dân phải tham gia đầy đủ các cái phong trào. Ten neh nô, a lưng arieh wel, tikuê ni bưm, đei rchung pachô tikuê dân ni tŭn tă klâng chủ trương chính sách, a lư pơtăt na Đảng, Nhà nước đa patô. Klung ko wi chính sách, đa tikuê dân ăn kidit, chính sách ăn i tă i mo, a jên ni ƀon ni tui ti lăt ngot kidit. Pah tikuê te mương he, đeng ko i kơchoh tă a jên. Ăn lư jon i hôm pruă ăn i parui kơrpeh nda reh wel, tikuei ni bưm, klưng mương Pakoh mbiă tikuei, tŏ tua nga mương koh thành phố Huế kua u đa avaih, u đa paklăp loi tâm mŭ pa ti ăn lư trưng, klung klong, ăn i tring nhŏng, a lưh kơrsiăt, tŏ tua cán bộ, đảng viên, tŏ tua klưng kơ bui đảng, chính quyền đăng mương koh. Patroi phin, pi khâm thin tâm tŏ tua an ninh chính trị, a nha bôn ki soh parưh kinh tế, xã hội tŏ tua nga mương koh. Vih ta por lư pưt tâm te klưng a reh wel, tikuei ni bưm kua kua ti ta por tŏ klưng a boh dân ăn ăt tâm tŏ tua pakoh thành phố Huế kua tal tâng ka, i bôn ti lăt kidit, ta a bôn pơnhia sŭk. Tun ti ni choh trưng, a nha klưng noh lŏng ni cha kôlai. Tikuei dân đăng neh ma kua i tui ta avaih klưng i tui rơmai kinh tế, pi ră ni choh tria, choh sâm, ta pi pơh trang trại ni chem krok, a lik, lăng i đầu tư tŏ tua pruă tâm pă khet. Ăn vih i tui u đŏng patô tâm tŏ kơrpeh kinh tế a jŏng. Kinh tế đời sống, đặc biệt là công tác xây dựng phát triển kinh tế ở đồng bào. Tuy hiện nay là có thấy như thế, nhưng mà cái đi vào thực chất, để 100% mà các cái hộ như là có thu nhập cao thì còn khó khăn. Tikuei mương he kơ đôi jol đi tu. A jên ni bôn ni tui parui pơnge tâm ten ta por na đảng, nhà nước kua reh wel, tikuei ni bưm. Ngkŏ anong ni tui bôn pi patô i tun ta tâm a đa tikuei dân, vih bôn đầu tư ăn lư tâm a đa ntra ni niêng. Ma đei a vih ni tui tŏ trưng ăn đah ta, ti lăt đi tu. Patô pơrngih tâm bi klong ăn ta ngkoh, kua đei bôn ni tui ti lăt đi tu ngot kidit. A lưng huyện A Lưới ăn tiĕ, tŏp rơmai ăn ni bôn parưh kinh tế ăn lưng koh, lư pưt ta por tâm tŭ tŭ pruă ăn ni ta, chương trình ăn ni pasiăr pi khâm kidit, kĭ chăt tâm lưng xây dựng nông thôn tơm me đăng mương kua jư bôn pli tŭ tŭ kơrpeh ăn lư aje, tŭ tỷ lệ a boh ăn kidit ma pưt siăr. Koi koh, tơlok kơ sa 7 kuma 2024, A Lưới kua chính phủ đŏk phê duyệt ti lăt ngôk klŭng danh sách huyện ăn kidit quốc gia, tơlok kuma 2021, 2025. Yua la lưng huyện Nam Đông ăn tiĕ, klưng wel ăn đa mương a pakoh Kơtu, ăn kua jư tưi bôn đŏ tă, kăl lư plih chuẩn nông thôn tơm me, a lưn plih 19 tơ ni 19 tiêu chí xây dựng nông thôn tơm me klŭng kuma 2024. Bi tong koh, u đŏng patŭ tâm mương pakoh Nam Đông bôn vaih tâm tŭ ăn lư tơ ao ăn đa toàn quốc, bi pran xây dựng nông thôn tơm me. Mương pakoh mbiă tơkuê na Kơtu ma bôn tâm đŏng parưh lư rlăng, năm ăn tring tâm a lưng klưng mương ăn kơnoh đăng chung ka nước he. Thì bà con mà vận động chung đúng theo tiêu chí từ xã đến thôn, nhất thôn, Tơkuê dân kua đei rchŭng tă krai tâm bi tiêu chí, te xã tŭ tŭ wel. Wel baha mboh jư tưi rchŭng tă tâm nông thôn tơm me. Tiêu chí a mơh ăn plih kua đei mboh jư tưi rchŭng tă, i patŭ o krai kanuăt ăn đa kuăt rangô. I bôn hôm ma lim mo jư tưi mbar ăn i jôh khăm nda mương, tŭ tŭ pakoh to, klưng reh wel, tơkuê ni bưm ma lĕ wê tưi a đôk a lĕ đi tuh. Nong tưi pŭk tơmuh, i pachô tơkuê dân chăm patui tŭ tŭ pơrngih, te ni tă kinh tế, tŭ ăn i pi pi tah tâm bar tŭ păn ăn lĕ kơt kan. Wil tưi bôn kil tơm me, anhan jor sơr tâm a lưng kinh tế na boh hapeh nda mương. Teng koh tơkuê dân ma wil tưi tơrưng katŭk, kănha lư pơtăr tưi bôn đa tă tâm tŭ tŭ klưng kanuăt na to. Tơkuê mương pakoh i win nim lam ăn tal tơka, i ta a bôn kinh tế bi kơrpeh. Mă ni jol oi bôn i tưi đa tă tŭ tŭ pruă ăn ni đŏng đŏ kađưng khet văn hóa. Neh kơ mui pel ăn ni ta apah tŭ tŭ pơchăt tro nda tơkuê mương Pakô, tŭ tŭ wel Tra, xã A Lưới 1. Koi wŏ reh wel, i wŏ lŏng đa pi pasai klưng tơkuê ăn lưn nôr lŏng bi klong koh, tơkuê te wel ma wil i tưi bôn đa chăm, đa tŭ tŭ pơtŭk. Pruă ni ta tâm bi khet tong đa mương Pakoh to, tô ăn ni chăt tro pi rơmmo. Em rất là tự hào khi em là người đồng bào của dân tộc Pa Cô. Thứ hai là mình là người trực tiếp tham gia vào lễ hội này. Em cảm thấy rất tự hào và rất là He em lư nor lam, koto ma đei klam tikuai nda Pakoh Paco. Ăn lư, koto aja tui tikuai ăn i bun đor chung ta tâm đang arion ne. Em lư bui, tô ăn to tikuai pang teme i bun tui chom kadưng, đung đo tâm kơrpeh khet tong nda vo a am đo ta a vai, lư pưt kơrpeh nda Pakoh Paco. Đa koh ăn lư pưt kanư ha lưng he em. Ih vinum lama em, ma đei yol i đa mal chung ka tong pang teme, đei nong ni tui i bun đor chung, anyan i bun tơploh pơrsoi. Jin nong ni tui i bun đung kadưng, đung đo tâm kơrpeh khet tong đa Pakoh Paco to. Thì theo tôi á, thì thật sự cái này á, nó lãng quên rất lâu rồi, thì bây giờ chỉ cần thiết là từ sau Kơhôm đan ne, koto i tui đa aloi aja. Koi koh, ăn ten ne heno, tô tô mamat pitưng malai mo ke chau đei yư, ngkok đei đung đo kadưng tâm tô tô kơrpeh ngkah nda arion ne, pi rơmmo. Jin to vi hôi bô đa ta apah, anyan i đung kadưng tô tô khet tong koh. Koh đa koh aja tui, noh ăn o jăp aja ne. Tike pruă ni kisoh hai đung đo kadưng khet văn hóa phi vật thể, klưng reh wel, tikuai ni bum. Đei yol i tui đung đo, alim mo i tui lam đung khet tong đa đung wel. Klung koh, đung mong đa Pakoh Paco, đung gel đa mương Katu, anya đung rong đa mương Ta Ôi. Koh đen tŭ, ăn i bun i đa pi khâm kơrpeh puk rva. Ingai ne, tŏp tikuai Ta Ôi, Paco, Katu, ăn lư chom tâm bi tong rmai, ăn i kloh, mâm mok, tô tô đung na wel. I kloh rmai, ăn tơran, tâm bi khet tong văn hóa. Vi hôi bun đung patô. Alim mo tui kơrpeh, ăn lư kanư hai tui, ador puk rva, bi pâng yơ, ador bang kutiek, tơroh ngkoh. Tô tô jang prah, moi a lưng ăn klưng i tui noh, kơnoh ni, ma lĕ a vi klưng ăn nang. Ăn lư koh điều kiện kinh tế xã hội na mương Pakoh ma kuai tui ta kil mđai bêng ni. Tikuai pang teme ma ket a nem tui i inh, lăng ket a nem tui i bun đa tơrmuh, a jên i bun chom. Koi koh, tô pre wel tikuai ni bum đa mương Pakoh, đei lư pưt i tui kla, anya pe tui đung kisoh, đung kadưng, tâm tô tô kơrpeh văn hóa, đor puk rva tô. La ji de, do la chak ro i teng, la i teng di, leng teri, leng ok di. Đung gel koh đei đung na tô, ingai ternah. Tikuai ta klung wel, ta tâng hung đăng ne. Jên i bun tui tơrban tâm tô tô pruă nda wel. Lăng tô tô pruă văn hóa văn nghệ, nong ăn đoh rio a jani. Đa koh ăn he mai pa chô tâm tikuai ta klung wel. Mbok i tui bun đung kadưng aja. Tô ăn ta kil, koh đei lư tui đa hôm tâm bi klưng noh, ăn lư i tui siat, ten nier nda tô, nda tikuai mương Pakoh. Ingai ne, mương Pakoh ma pưt i tui bun a tâm ran đầu tư đa ka kon tô tô pơrcha pơrtăk học hành. I chăm pran huan, tuân tă tâm tô tô pruă dân số kế hoạch hóa gia đình. Nhă tơrvôi tâm lưng thông tin đại chúng, anya ăn lư ha hôi. Koi koh, klưng chương trình, đề án ăn i pi patô, bi kiến thức, ăn ta kliep, i parih kinh tế, i patô pháp luật, chil ta đar tảo hôn, kuai tui ta tâng ka, u đung patô tâm kơrpeh, ăn lư thin aja. Mương Pakoh ma kuai tui i bun đa kil, bi tơmpan, đăng pháp luật nhà nước. Ta por tui, đa pruă ni quản lý nhà nước, tô tô nga mương koh, lư tâm bi kơrpeh. Tấm gương là của các đồng chí đảng viên là già, là gương mẫu, tuyên truyền vận động, làm mẫu mực. Đin hong i pi patô a đa dân he bun chom, i ta krai, klưng chủ trương đa Đảng, chính sách pháp luật nda nhà nước, đa koh ăn lư mbok i tui rơchung pran, a jên tikuai dân na mương he, ăn lư koh he Pakoh, ma i bun i tui đa tơrmong tâm teme, bi i tui bun jor săr, koh đei pruă, ăn he ta aja. Bi klong koh, mương Pakoh, a lưng ni bun i tui parih kinh tế xã hội, i bun i tui đung đo khet văn hóa ăn o jăp. Vi hôi tông, jên i bun i tui bun pli, alim mo i tui kơrpeh, ăn lư rong koh, klung tong ni bun đa ta teme, tâm mương Apakoh, mương Pakoh mbiă tikuai thành phố Huế, ta lơi ngai u jor săr. Ki chăt tâm a lưng klưng chủ trương chính sách nda Đảng, nhà nước, kơrpeh nda reh wel, tikuai ni bum, đei lư aja. Ching tô va pen ne, ăn kuai tui tal tâng ka, ta a vai phong trào, te a ba ha peh, đung wel, tô tô tal mương. Koi koh, klung tal noh pruă, ta phong trào, klưng reh wel, tikuai ni bum, koh đei tikuai ăn lư ro. Bit pacheh tâm plo ui kăning, ani ta a wai, anya ni bon parui, mương Apakoh, mương Pakoh mbiă tikuai, na thành phố Huế. Đung wel, ăm ni ama jơ bar chang he. Tăn neh nô, pruă ni bảo tồn, ani đung đă, đung parui, tâm klưng krpeh khet văn hóa vật thể, anya phi vật thể, đa mương he Pakoh, ăn đăng mương thành phố Huế neh. Lư bôn pli tui lê mo nô, ăn ni bôn đọ hôm ni lư jơ nư. Kơ bui ăn chính quyền, đo klưng mương Apakoh, mương Pakoh mbiă tikuai. Moi lưng tọp tikuai ăn đê lư chom, tikuai ăn ba bênh ma kua jơ tui bôn đung parui tâm krpeh, ăn hôi đê tui bôn đo ta. Klưng pruă ni ta alih loi, i đung đo ka đưng, anya ni bôn đung parui tâm klưng nô krpeh khet văn hóa, đo mương Pakoh tô. Đăng neh jơ tui bôn đo pajor tâm tô tô kơning, anya parui tâm tinh thần trách nhiệm đo pang ăn tre. Alưng pruă ni bôn tui đung đo ka đưng, anya bôn đung parui tâm klưng nô krpeh khet tông văn hóa jơ nư. Ngko he nhông ma kơmang âu. Klưng kơmang neh nô, xác định văn hóa, kua đê nhân tố ăn lư kaih tâm klung chính sách ni parih kinh tế xã hội. Klưng mương Apakoh, mương Pakoh mbiă tikuai, kua jơ tui bôn đo tâm ran ta tâm tô tô pruă, ăn ni đung đo ka đưng, anya parui krpeh khet văn hóa, đo klưng mương Pakoh mbiă tikuai. Bi tông kô, ma kua jơ tui bôn pli, alim mo nô, lư kaih jơ. Bi bôn đo tâm ran, đo klưng trơn chính quyền, nhận thức đo cán bộ đảng viên, anya phin ăn pưt, kô klưng trơn nhân dân, bi pruă ni bôn đung đo ka đưng khet krpeh văn hóa, đo mương Pakoh, ma kua jơ tui bôn pasar, lư rlang jơ. Klưng areh wel nghệ nhân, tọp tikui ăn lư chom, bi khet tông văn hóa đo mương Pakoh mbiă tikui, ma đê lư nong ni tui bôn đo tâm ran ta, klưng pruă ni bôn tui đung đo ka đưng, anya ni parui tâm alim mo krpeh khet văn hóa đo mương Pakoh. Cụ thể hóa những cái nghị quyết đó rộng khắp đối với các cơ sở, như các làng bản cũng như các cơ quan đơn vị. Tun ta nghị quyết, phòng văn hóa kua tui rchung alưng klưng xã, klưng wel, moi alưng areh wel, tikua ni bưm klưng nghệ nhân. Jơ ni bôn tui đung ta tâm tô tô klưng nô pruă tâm pă ăn lư. Koi kô, alim mo nô ariu ăn kua jơ tui bôn đo ta alih loi. Klưng lớp ni tập huấn dân ca, dân nhạc, dân vũ, điêu khắc, làng nghề thủ công, bi khet tông ma kua jơ tui bôn đo pôh. Bi tông kô, klưng rmai văn hóa khet tông, i bôn i tui đung đo ka đưng ăn lư bênh, pơtăt klơt hoi a sui. Ăn rô, kô wel văn hóa khet tông klưng mương Pakoh mbiă tikui A Lưới. Ăn kua jơ tui bôn đo ta a wai tâm đăng wel Kăn Tom, xã A Lưới 3. Wel neh i bôn i tui đo ta a wai, anya ni đung ta a pah tông klưng nô pruă, kô jơ ni bôn i tui đung đo ka đưng, i parui klưng krpeh ăn kaih ka nưh đo văn hóa. Klưng nô ariu khet, ăn kua jơ tui mương Pakoh mbiă tikui đăng mương u bôn tui đung patô trơ bôn giao lưu văn hóa đo tikui dân anya tơmoi. Đăng neh jăn tŭ ăn ni ta a pah tâm tô tô pră tơrmong khet tông. Ariu aja, anya i bôn i tui đung đo ka đưng tô tô pruă tâm pă nda khet. Pira ăn tĭng tanh, tanh nai. Moi alưng ăn klưng nô, măr ka noh ni, măr ka nưh, i bôn i tui đung đo đo mương Pakoh mbiă tikui đăng neh. Khi mà em tham gia cái ni thì em luôn thấy là bản sắc dân tộc của mình rất là phong phú và đa dạng. Bôn rchung ta tâm tô tô pruă ariu aja, wi tâm lưng klưng nô tâm pơk khet, kua em lư bui nô rlong, kua ti klam tikui na mương Pakoh, kua em bôn đă chom mương Pakoh to, kua đe wi klưng ti nô ăn lư o djăp, ăn lư kaih, ăn ka pita pit. Koi kô, alim mo nô pruă ăn đa achai a am đa ta, a nhan wi tui alưng to i bôn rchung tui. Kua đe ta por phin, ăn i bôn đung đă ka đưng krpeh khet văn hóa ăn o djăp kô. Tôn tụ klưng xã Long Quảng, Nam Đông, nhak khet e. Alim mo thôn đung gel đa mương Katu, kua jê tui bôn đa ta alih loi tâm pơ răn tiê. Bi tong kô, patroi phin ăn i bôn đung đă ka đưng tâm tô tô rmai khet tong rpuk rva đa mương Katu. Bi klong kô, wi 37 tơ niêng 37 thôn ăn wi đung văn hóa. Klưng kô kô wi pe lam đung ni bôn đa ta tâm rmai đung gel khet. Klưng thiết chế na văn hóa nê, nong ân u đong parui kĭn inh pruă văn hóa tĭng hŭng đa tơkui dân. Môi ƀon i tui đa tă tâm klưng noh pruă ân kơnoh đa nhân dân klưng ariu aja Tết. Đó, ni bi đời gì, đời cho có con có cháu cũng đôi gì phải. Kư lăng păng a ka châu, ko đơi i đong đa ka đưng loi, ko khet tong đa Pakoh, Katu to. Kư lư sor, ko vi tui ta por tâm te klưng pa, dân ni ƀon i tui đong đa alih loi đung gal đa vel a sang he. Klưng pruă ni nghiên cứu, i sưu tầm dân ca, dân nhạc, dân vũ, ma kuai tui ƀon đa tă pê ƀeng tŏ ta nga lưai klưng nghệ nhân na reh vel. Tikuai ni ƀơm ma kuai tui ƀon đa sưu tầm, nghiên cứu. Ta ning 12 thể loại dân ca, 12 dân vũ, 15 nhạc cụ khet tong. Anhan ta a wai klât 10 chương trình nghệ thuật dân gian, ni pa rap tâm đa cán bộ anhan nhân dân đăng mương. Rơchŭng pơrsưng klưng cuộc liên hoan ăn pư tơ tơi, ko thành phố, trung ương tă. Hi ta ôi, ma nơ la ka dơi tăk thủ tục, la ka chao mi mốt ếch đinh, la dơi tăk thủ tục. Mbok rơchŭng ta a wai, nau ma đơi wi tơ patroi tiên pra. Tơ kuai ăn wi pơt ket, ko đơi patroi alim ma ăn wi na to. Pơt ket, ma đơi hôi, năm ăn i sang êm lăm, alưng wi trách nhiệm mbok. Bi klong ko tơi, i ƀon i tơi pa hôm tâm tŏ nê tơrlang rơmoi. Alưng ăn mbok i tơi tă, tâm tơ pruă ăn ket, tŏ tơ pruă ăn pơt. Đăng hên năm đong tiê, klưng kơmon neh nô, tơ mương ma nong i tơi ƀon đong tă por tâm tŏ tơ klưng nô. Jên ni ƀon i tơi đong pa sơr pơjong tâm tŏ tơ tơrmong văn hóa tinh thần nê đa mương Pakoh mbiă tơ kuai đăng mương. Tơ klưng chủ trương chính sách ăn mbok nê trung ương, tỉnh, mương i ƀon i tơi đong tă. Tŏ ăn lư tâm bi alim ma chương trình, dự án, kế hoạch. Jên ni ƀon i tơi đong tă, anhan plih krpeh ăn lư a jên. Một hát là nam cũng được, một hát nữ cũng được. Hai ông ni với tôi là hát nam, mà mình cả cô ni là hát bài nữ. Tŏ io aja, kŏng kŏ đei chom i tơi pi pasai lih loi tâm đa ka chau ƀon chom. Kŏ tŏ, kŏ tikuai Kơtu, wi krepeh khet ăn đai. Kŏ ka chau, đăng kŏ i ƀon chom tơi. Jêh ni ƀon tơi đong đŏ ka đưng tâm tŏ tơ krepeh nê tikuai Kơtu. Ma lĕ mo ta tun neh pơrno. Klâng a ka chau, ăn hôi đong tă. Mình sẽ cố gắng lưu truyền cái điệu nhảy, cũng là điệu múa và điệu hát của Tun rơchŭng tâm a lưng klâng tŭ, a nê tă bi văn hóa, văn nghệ, a lưng klâng tikuai. Klŭng kŏ đei wi tơi a pe vŏ pi pasai. Por tâm a em ƀon chom tâm tŏ tơ klâng pra, klâng kơdih, đa dân ca, dân nhạc, dân vũ, đa Pa Koh, Kơtu to. Bi klong kŏ, a em ma đei lư sor klât kŏ. Jên a nong tơi ƀon đong ki soh tâm mbok, a lưng klâng tâm tikuai kơnoh. I ƀon đong đŏ ka đưng pi lư tâm tŏ tơ rmai o jăp nê khet văn hóa kŏ. Đŏ ka nô, tuan i ƀok tun di sản văn hóa khet tong nê mương a Pa Koh mbiă tikuai. Kŏ đei mơi noh tuan ăn kŏ ai tă. Đa kŏ ha jên noh, ăn lư tơrưng. I ƀon i tơi đong parui tâm tơrưng pran, klŭng rơpŭk rơwa. Mbok i tơi ƀon rơchŭng đong đŏ ka đưng. Anya i ƀon đong parui tâm khet văn hóa đăng mương. Klâng noh pruă, anya i ƀon i tơi đong tă, pơbêng pơlư. Anya tŏ mo ma đăng e wi. Koi kŏ, i ƀon i tơi đong patŏ pơbêng tâm bi pơrngih. Anya i ƀon i tơi đong parui tâm krepeh di sản văn hóa đa rơpŭk rơwa. Klâng đon la văn hóa đong tă. Tơnă tikuai ăn ta krai, jên i ƀon tơi đong đŏ, parui tâm krepeh khet văn hóa, ăn lư rô, đa klâng mương Pa Koh mbiă tikuai, jên khâm tâm i ƀon đong đŏ pi toi. Klâng să mương a lĕ anya năm đong, ma kuai tơi ƀon đa tă pơbêng tâm kơtu pruă, ni ƀon đong pi patŏ, i pong ba di sản văn hóa khet tong, đa mương Pa Koh mbiă tikuai. Wi tơi ƀon đŏ pơrchŭng, klâng tikuai tâm klŭng rơpŭk rơwa, ni ƀon đŏ tâm ran, pun tă. I đong patŏ, bi klong, ni ƀon đong parui du lịch, đa mương. Neh kơ mô pel sinh hoạt văn hóa, đa câu lạc bộ văn hóa văn nghệ, đa Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh xã Nam Đông, kơ i vŏ cựu chiến binh Ariat Ngọc pi pasai. Nă na jong i tuai, lĕ nâng chăm pran. Ma cựu chiến binh Ariat Ngọc, đei nong niti buôn pơrlon, ota tâm tŏ tu pruă tơmpă, nai buôn đŭng đŏ kơđưng tâm khet văn hóa, bi khet tŏng, bi klong đo dân ca, dân nhạc, dân vũ. Ua ki chăt tâm lưng nô buôn ti đa a vaih tâm câu lạc bộ văn hóa văn nghệ nơh Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh xã Nam Đông. Klưng đoàn viên thanh niên đei lư kơmong niti hŏk soi tâm lưng pơsang tet khen tŏ tu klưng nô nhạc cụ kơnoh ni. Yua lơi vŏ cựu chiến binh Ariat Ngọc, kua đei lư êm lom, pi pasai tâm đa tŏp ti kuen ba bêng. Em thấy ở đây các con đem là về phong trào đây thì rất là tốt, từ xã này từ xã kia. Tŏ i ôh aja. I chao ma mơh, kua đei pi pasai tâm đa ka chao. Pasai plong khen, kơpăt tơle, lăng tŏ tu klưng pơjưn ni. I ma lơi mo apa chao đei buôn i jư, khôi tă tâm tŏ tu lơi mo nô văn hóa khet đo tikuai Kơtu. Em rất tự hào khi được tham gia vào câu lạc bộ, được cùng các bạn trẻ đoàn viên thanh niên. Mình tham gia nhiều chương trình, nhiều tiết mục văn nghệ. Em lư nô rlong, tŏ ni buôn i tŭ rchŭng mot tâm tŏ tu câu lạc bộ năp xã. Klŭng câu lạc bộ, he em buôn tơrploh pơrsoi. Wi ti buôn chom tâm tŏ dân ca, dân nhạc, dân vũ, khet tŏng, đo Pa Koh to. Em măl tŏp he ăn ba bêng, đơi ta lơi ngai wi trách nhiệm, klăt ngkoh. Klŭng pruă ni buôn đŭng đŏ kơđưng văn hóa văn nghệ khet tŏng nơh mương Kơtu to. Ăn lư buôn tôm, kua tŏ nô, ăn lư kơmong, đo klưng ti areh phiel, kua ni bưng, klưng nghệ nhân, anya tŏp ti kue ăn ta tre, te mương Pa Koh, klŭng pruă ni buôn ti đŭng đŏ kơđưng khet văn hóa, khet tŏng, ku kua ti ta por phin mo, ni buôn đŭng đŏ kơđưng tâm tŏ tu rmai khet văn hóa nơh o jăp. Klưng nô hari o ya, đon nai hơjai ti, ăn um, ana ăn lư ti buôn parưh kinh tế xã hội, mă đei wi ti tăk lui pơđai, tŏ khet văn hóa nơh rơpŭk rơwa.